Tuhin i zou vangvang ta ua. Awl awl a ka gen lou leh leng ka gen thiam pua, ei leng hethiam un la. Ka bawl thei dandan bangtik a leng ka bawl kha ngai lou thil bawl ka hi ziakin, kisinna kawm a ka hun bawl ahi, ei leng hethiam le chin uh. Kochuamte hun a hin local nu leh pate hin bangkim in ei sawmdawl uh, ei lungsiat uh. Biakin hi ka kai zou lou ni vin leng a pauchapna va hin ei tha suk. Pauchapna doi um tak mai, tomi thi bangzah te hen seng in keu inkuan a ding ei nei dot pik sek uh. Tuni hun a hin mu thei a pauchapna lawtinna ka nei ziak un ka kipak mahmah ua, ka inkuan uh hin malzawlna ei dot pik dingin, kei a ding a chun ka u Reverend Doctor T.H. Lamvoi hi malzawlna ei dot pik dingin ka la kut uh. Zia hi ei hong dinpih hen lang, Gangpimual a nu lian in kon hun silsak. Tu zia tak a a pa sepna hi ka u ECCI chairman a la hi lai a hin, a ki interview ni, a makpa pa hi ti leh hi kei lou a la lak uh, amah hin a vai nung a a gen uh leh a makpa pa lak ahi a ti ua, hi kei lou ai. Ka sep nung uh hin zia tak quarter ka umna uh hi, ka umna mun uh quarter hi leh aman ei hon pia ka. Honna a nei a ka lua ua hin. Ai leh boi, mission law thak khat a za sagih lou a, Takalam ka khosung a la um uh, bang gual a la kivak di maw, ei ti. Secretary pu, Pu Dou Za Pau toh ahi ua. Ei dong uh a pani ua hin. Ka pasal za thuak dingin bawl thei bawl ka tin, mezuk kisin ing ka tin. Ka chate leh ka thiamna ding a i bawl di kai. Ei pauchap piak zing un ka ti. Ti chun amah un leng kipak takin, kot ei hon piak uh. Ei umsak uh tuni tiang chan a hin ECCI hotupa Pu Dou Za Pau, chairman tu ka u hi. Amau te ni khut chung a hi ka la um uh tuni tiang chan a. Ka la um tou pek uh zia ti nga lawtinna ka nei uh hi ti leh a ve a din Pu Dou Za Pau um lou mahleh ka u chungin leh chairman chungin kipak thu ka va gen ahi. He zia ban a chun local chairman U Gina hi kit a. U Gina hin ei kan tha zou mahmah. Local chairman hihna dungzui takin ka lung a dam mahmah. Ka chate hi behem a ti leh a kipak masa pen in a pang a. I pauchapna uh lawtinna hi ka ti sek uh, ka kihou dem sek uh. Ziaziak a chun Kochuam local chairman leng an tuni hun a hin ei la pauchap piak tu leh damlou hitan ka tuak uleh leng ka pum ah ei pauchap piak uh, ka kot kha bul uh hi a tun uleh leng mi ka ti thiam uh se liang mai ka dinmun uh ei ha chian ta lou ua. Ziaziak a chun mi lungsiat umte ka hi uh hi ei he ua, ei dot uh hi ua. Tuni hun a hin local chairman, ka local teu sikin aman leng hong dinpih hen lang Thanglianmawi nun kon hong silsak leh pha mah e. Kipakna ahi ziakin siang kawi nawn ka hun hi a. Tu Gina hi ka chate zousia sikul taka ka hong um nung uh hi sikul kai ahi a. Zia sikul kai patna uh CTS a principal a a la pang ahi. Huan tin hi ama khut sung ah le hong sei tok lian ahi uh ti le ka va gen hi ta. Zia ban ah chun, Reverend Doctor U Khama hi zia tak principal ECT a hin a hong um a. Keu in thang a hin a um a, kum guk sung ka um khawm uh. A sia pha hi ka kihesuak kei uh. Kei uh nungpan hi nitak le in ka tun hak uh le ei he va, ka tun vak uh, ka pawt vak uh le ei he va. Bangkim ah ka nasep dan uh, thil neu chacha bangkim hita le le ei la khawm tua, pauchapna bep le hilou. Ka me zuak uh hon a ti na hi le ngan ka u Ting hi a et ton ta ma zing a. Ka u chu thu khat a la hita le. Ka u Ting hin zingkal le nitak in ei en tha. Kum khat vang chu ka chate school fee ka hun piak zou lou in, ka u te ni hin ei piak piak uh, chun ka hun sawmdawl tou kik uh. Ziate haw zosia hi le ka vak ngaihtuah ahi le, tuni hun a hin ka lawtin ni va hin kuang dok lou theilou in ka kihe. Mi neiloute sawmdawltu, chakate sawmdawltu, i pastor nu le pa doi uh tak tak maite a la um uh hi. Kei uh nupa mimawlte ading a hin kipak a uh tak zet a. Zia chu amau haw ei le etkol na nuai a keu le sei lian in ka nupa un hin ka houlimna uh thiam kile le thiam takin ei khawm piak uh. Lungsiat taka ei la sawmdawl uh, kum guk sung ka la um khawm uh. Tuni hun a ka chate pahnih lawtinna chungah tilkhawmna thugen ding ah ka guat lawk uh le hilou, ka gen khak uh le hilou. Program kin takin naute na vak su a. A zan in ka pa vak phone te a ti ua. Ka phone le ama ka gil tang a keng a um lai tak ahi. A phone a ki switch off a, a kigen thei pua. Ka u Ting ka phone uh. Ai le aman le vang khat uh tak mai in ka gen lawk uh le hilou, ka chial lawk uh le hilou. Nitak khat ka vak gen uh. Tuni hun ei vak panpih ding thei hi ka ngaihtuah ahi le, Pathian lemguatna hi lian ka sa, ka kipak a. A la gen lawkte le a chang zou lou mi tamtak a um zing lai hi. Kei uh sung haw ka program tawm tak mai mang thei ding a ka vak chan lou hi ka ngaihtuah le kipak um ka sa. Ama le hong din dawp piak hen lang, Niangbawi in puan hong silsak le. Chu tuhin, zia tak compound sunga ECT principal Lalrosiam, ama hi hun man tamtak mai hun taisan a. Program siam kawm, gen kawm hi ziang nawn cha hi na lakin ei vak pom piak uh. Tuni hun a ka mi chial teu le ka mi kou teu haw hi teu mi pan vak chial ding a chu. Mak hi ka sa mahmah a. Ka kipak mahmah a. Bangkim ah ka pau seppite, a neu pen hi ziang le leng an compound sung a hin ei sawmdawl thiam uh, ei lungsiat uh, ei enkol uh, ka kipak uh. ECT principal Lalrosiam, ama le ei hong din piak hen lang, puan ei hong piak piak dingin ka chanu Pu Pui hong din le. Ama hi ECT amaute ni hi a la kihetuah deuh le hi ziak un, Ka chate lawtinna chungah ka chate ni hi ka ngaihtuah leh ka kipahna hi kei thei pua. Pauchapna ti hi leh thah suak ka pua. Keu nupa'n kikang kal a, zia lawtinna ka vak chan hi. Bible in ka chate, ka kipahna te om pua e ti ko ni. Kei a ding a leh tuni hun ka chate ni. Za la hin ka tuak phak lou, ka mu phak lou, ka bawl phak lou. Zi bawl ka um leh ti. Pathian chungin kipak ko le, tan sui ta, ka gen thei sun. Zong sa ka, keu nau. Kiang tha unau pai keu thugen. Tunin ken le ken dun tam tak ka dia. Tam tak ni le le tawm tha gen ka din. A ziak chu hun in nei dai lou hi ziakin. Tuna ya ka naute Kamlem Sangpa toh Lalminthang toh insung thua ka la keu lai un. Kipak thugen na nei dingin ka upa a bikin Lalminthang kei insung khankhu neucha bek hong gen a ti ua. Lalminthang pa hi kei supi ei ta pian dan thua. Sangbai pa le kei unau. Lalminthang hi ka upa ucha ei ta. Zena hin ka ngaihtuah le, tuna Sangbai nun. Thil a gen haw pun kipak pun a pi haw hi. Hun sawt taka pata mi gen theite Pathianin ei le hemil pua. Kei u bik ka gen chiam leng ei chi thil le le. Ka u Thuam Lal innkuan bek hi leng le. A bawnin aikhawh sung i gen thei di kai. E chu gen lou di kai, a kinawh ta di kai. Kei u Pu Puan Mang suan a. A tan gang gang hong gen mai ka tin. Ka Puan Mang u hin suan ka ua Lalminthang pa le kei. Lalminthang pa pu le kei pu le ya Sing Tin Soi pu hi unau. Suan ne hi ua. Pasal panga ua Pu Hen Kai le Pu Tawng Ai suan na le be ta ye kon. Thu ka gen le kei nawh le kei nawh a lungsa le bang mai. A lungsat Malaka doi a doi lou khin a lai. I ya toh bang mi chu ka hia. A min le hong gen sese la, ka kinawh ye ken. Lalminthang pa pu hi a lian pen, a bana kei pu, a bana ya ka naupa Sing Tin Soi pu, pathum suan neite lakin. Ei suantu Puan Mang ai. Puan Mang a pata ka ngaihtuah le, tuna ka chate nih officer la ti ua, tu lai le ka thiam ten. Kei ka lekha thiam lou ya chu ka min zik mo top. Min zik thei leng ko chung pai tel do ko pha rel a veng ka ti. Tuna necktie zuk awh na lai. A ziak chu ka chapa Mang Lem Zel captain training hong tunin aksi panih toh ei aksak ua sepai a hi ziakin sialin a kivai tuna. Tunin ka chate panih khat education la ti ve, thiamna lama professor le ti ten la ti ua, khat doctor lama. Tuna hi necktie ka awng a mai chu. A ziak chu e he thian tenten ei nuihsan mai thei. E tiang a chu mawl kai. A ziakin Pathian lalin ka lang mai mai le hun tiang a la mui. I sepai le chate e tiang a hin ka ngaihtuah le, tuni hin a gang dem chan lo da e ti le. Bang i gen ni, Pathian zala ei kisuanna dem puai. I chate officer lawm ki chu ei zala, e officer le va kok mai pu le ka ti a ko e. Kei chu e he thian te te la nu i za ten ven ti. E ka chu ka va gen masa ka hi. Tunin ka kipak a, ka lung le hel a, ka tha le se a. Pathian om hi ti hi ka he thian a. A ziak chu kei hun sung va gen sau deuh ka. A bula khankhuai ziakin. Ka Puan Mang suan a patin ka Pu Tawng Ai hi. Kei u pu a neu pen hi. Ngalang za le mi la nga le kha a chim sak lai un. Gangpimual hausa Pu Nek Taloi kha toi hi ua. A vangsiat ziakin vantung unga ka hausa lai un. A keng kon den in. A ni su va zo in. Che ki thei talou in a um a. A khang khatna. Ka pute. Kei pate pasal pasagi laka a lian pen nuai a lekha zil sak uleh Pu Lal Khawkai pa, Pu Vung Khawlal, Pu Hu ka pate Pu Nge Nge ha. Ka pa Nung Khawlal tua muna kei naute, tua professor hi kilele Mizoram a lecturer pa khu a min ka lo sak ua. Ka pa Nung Khawlal hi leng pan Manipur a po lai a Japan gal ma dai a hi. Lekha la zil sak, pawl sagi a za, pawl giat a zil di kum takin natpi lengin a pute na a la thi a. A nu le pan a luang mu louin a la vui ta ve. Ai le hung chia ya la, kei pate pasal pasagi a neu pen, ka pa Mang Khawlal, pawl 10 kum di exam sak uleh, ka pa Khai a pa inna, ka pa Khai a pa muna a la tai lang ding muna. Pass zo louin, pawl 10 kha kum di, ama kha zi le cha nei in, ama kha a la zo ta pua. Za chu naute nang pat kit uleh a khang thumna, Khai in pawl 10 hung phuang hamham. Puan Mang suan a, u Nek Tang suan a leh Nek Khua Mang a phuang masa. E chu aikhawh pumpi leh khai education lamah. Ai leh kei nau kei nuai a pa hi, a pa Vavangpa ka pate nupa Ninphai a, a la zil sa, a pawl 10 exam di kun takin, pawl 10 exam di di ni li a vatin. BP stroke leh teu a la thi a. Ka nu'n a luang maw louin a pa Khai in a kihui mang a. Ka chate laka golian ding, BA zoh di kum, kun takin kum khat khat a hung thi a. Lehkha hi, Neihsial sunga aikhawhte laka leh, Puan Mang suanin a hung delh dan hi. Kho hausa ta, mipi in 100, in 200, 300 laka, gam nei a hausa di leh delh lou. I sum kua leh a building sak di leh deih lou. Ka neih lou ziak uh ei tel. Lehkha hi ka la hah delh bikbek ziak un. Lehkha deih ziakin tangval lai tak chiat a, a hun a hun a gual pha chiat. Kei uh inkuan a ding a. Ka pa Nungkholal bang, thingtang mi pumpi laka, lengpan lehkha a ziksak Manipur a. A thiam pen a lawmman pek di kha, a suti phan leh. Ken puang ka chia, a kikoih hi, a la koih leh, in tung lan a hinna pu ten a vei phetin. Tiang a chu a la um a, a van a. Kei nuai a sona a ti khan. Amah leh keu laka da chu, khaia hi to gual kha ta ua, a kinepih pen. Exam di kuan in a bei a. Kum khat in ka chapate laka, gou lian in ka hilh chu mai chu pasal lai ka ti a. La Pakaipi thasang ding, BA zoh di takin a hung bei leh. Khovel a chu delh chu delh tho hlawh teng thei taktak lou. Tuni'n necktie ka vat awhna pen hi leh. Inkuan sung thu a. Kei naute thi leh leh Kaipi ka man dingin officer la thi a. Khaia officer la pension a. Tun Muana'n, officer in amah leh education a Mizoram a sem a, kei unau chu officer dan in pathum Kaipi thi leh leh. Tun chate laka Manglemzel army a captain tua Mumun leh Lunbawi hi khat doctor lam leh khat education lam, assistant professor la ti uleh. Ka chapa cha ting ka kei da hard boy. Manipur Civil Service a, mei se chai leh leh, officer dan a i ti ua. Tuni hin, kei unau chu a kichai kei ta u. Muana chi lou hi, khat a thi a khat pension ta a, Muana chai hi kei unau laka. Tun, i nam laka, i Vaiphei nam laka leh, officer laka gen thei din a u chu pension hi ta. Tun chate Manglemzel, army officer din, government ngai nei ta a. Tun, Lunbawi a leh education assistant professor lang hi lou leh, Muanbawi in doctor MA, bang hi, MO ahi, a nu sanga ha kei mawl za leh, ahi leh. Tunai ka kipak a, a ziakin ka hung kipat dan uh kha nuam themtel lou ai ka. Maw, kei ua ding ai ha kai. Zia pa khu lungsiat tam ne aw, a ti khu. Mi genthei chu dan leh zia pa khu awhchak a mi ti thei ding a hi bawl na le. Tung leh mi lungsiat um, a zaw leh mi awhchak um chan na le. Tuni hin ka kipak a, ina hin mi nei zahpih leuleu Pathian in ei en zui a, zia a bikin teleng ka pu neu, ka pu Hauza Singsuan ai. Singtin Soi tupa lianpen. Soibawi leh Soi a leh, hoih ta hi, ka pu, ka pa, amah hi khang thumna hin, genthei taka Bahalusan toh, Gotuai Suat toh a la thu a, Sanga pan zian chowkidar long hi a, Sanga nu'n meh a zuak a. Tuni hin Sanga nu leh pa hi mi genthei ahi ua. Tuni in mi awhchak chang ta hi. Khoi a pat a, gentheihna pat a hi, i lungsiat umna pat a hi, awhchak chan di chu, e chu Pathian guat ai ka ti mai a. Tulai Sanga vak a vang ve dan leh, i mi lungsiat um leh chan ven ti. Tua awhchak um leh sa koi mi lungsiat um chang ki thei, aw, Pathian i neih lou a, nu leh pa gen i man lou. Khovel chu zia ka ngaihtuah lai in ka kipak a, tuni'n necktie ka vak khih. Ka tha le si a, pak le kipak ka hi. A ziak chu ka khankhua hi. Ka pu ka pa khang a ei siam pan ei hemil puai ti ka he ziakin Pathian lopina ka pe ka hi. Tuni'n zia chiang a dia chu ka naute nih hi. Ka pu le ka pa chan lou, Sangboi nu le pa dia ka chate nih hi. A la khe khe dia aw tia, sial le a lian deuh hawl hi te. Ka ti mai, batai bawl le le ei bawl. I pa'n a mu phak lou, i pu'n a mu phak lou. Ei unau chunga thil a tun le, a khawk le Pathian hawl ta pu ni Pathian dal in. Tuni'n sial hawl te le, kai lam tang a sial ta lian pen hawl u. Tuni hin Sangboi pa, ban khua ma sial lou kita khe. Ka pa le ka pu in vok tak tu nga le kipak man a, a la that lou mai thei hi. Zia chu Pathian lopina dia ka gen a. Tuni'n a dang gen dia ka. Zia tak a vangsiatna thu a le, Lalminthang ka chapa hi, zia kha a la gen le sen tang ka. Lengkai pa ka ma kai, ka nu le ka pa, ka suapih a ha lai lai, panga ki o hi le, Lengkai hausapa chunga hin ka kipak lou thei, kipak lou thei lou ka. A ziak chu Pathian a la guat a. Zia hi ka ngaihtuah chun, ECCI pumpi a, hotu masa, hotu nungte chunga le ka kipak ahi. EOC te, hotute chunga le ka kipak ahi. Tuni'n kei sangin, a hungte hi a kipak zaw la uh ti ka he ziakin, la chungin, a velin kipahthu ka hung gen a. Tunung tuma leng an, mi genthei mi leng vai panpih zeng thei dingin, ECCI headquarter hi Lalpa'n hong malzawl hen la, vaihawmte chengcheng le Pathian toh kithuahin, i gam hi chanchin pha le, thagau lama malzawl dingin, hotute'n mah hong pui hial dingin, Pathian in hong malzawl e ti toh, ka va gen nuam ahi. Tuni'n ka hun zawhna dingin, ka naute chunga va gen, ka chate chunga. Tuni'n Pathian zal in, nu le pa gentheihna le he ta ua, nu le pa zal a lawhting ka hi ti le he ta ua, i van a chun, i khankhuh kha naute'n le hen mil lou himhim, ka pu tu khan a genthei in, ka pa tu kin tin a genthei in, e ye ka chu officer ka hi. La ti lou a, dan le la zi teu min mei chau lang ven u le, la cha teu a than hoi pa di ye hu ma kai. Lalchungnung la chairman pau hi, ka chapa panihna hi a. Dimapur la om lai in a gari lei sa ka chu a. Mi khual vak dok kha lou pa chu. Ka huima khopi ka tun in, ka lung a hel mahmah. Lalchungnung nu toh, ka ba ha lai lai uh, ka lou kual lai ka ngaihtuah le. Dimapur ka tun peta, Kimboi, Lalchungnung lai nu ke ngai. Kimboi, tunia ka lung hel dan chu, ka huima khopi ka tun le, Boineu ka ti se ka ke na mai. Boineu gari, ama ka chu hen. Ka huima khopi ke le ka lung a hel mahmah hen. A nu toh, lan a neu lai ka lou thaw lai ka gel le. Lalchungnung nu hi, nu vangpha hi, oh. A chapa sunga, a cha gari lei sa, ka va chut thei, ka va ti le. La nu hi leng an, a genthei dan ka gel dok in, ka kipakna ka va gen. Tuni'n kei le la nu ye ka Lalchungnung lou nei thei ei ta hen. Ka gen la mal lou le, nung u lou la chate u gari lei sa i chu lou thei la vo ki he tu. Ka va chi nak lai chu kei chu. Ye kha, tuni'n ka kipak a, tuni'n ka chate ni officer le ta. Ken a min gen thei mang ki leng le. La pa le la nu apat, la pu le la pi apat. Ye hi tu ngai ti le he tua. La chate u le kol lou le. La pa le ken officer su le ngun le. La chate u hi number 4 la thi mai thei ai. Ye chu Pathian thu ai. Tuni'n ka chate haw hi, e chu la hen mil lou hi lua, la kipatna uh, la pu khang, ni khat ne khua mang toh khai a toh va gen a lai le. Mang khai a tui kul a ka che ua, mang an. Bang chi ai dia pu. Ka pa lou thou in genthei takin a pang hen. Ka pa zal in officer ka pension hen. Ka chapa pa khu bang hong suak dim. Officer ta tin a chat vai khu nai hi. Khankhuh a he chom khang li khang a be ki hel lou le, ki chawai mai. Ka cha khu lekha thiam di le ka ti puai. A taima di le, Pathian thu a ding kai, chia chu ket ko le chia ne, khomang toh khai a, amau pani hi he mahmah le le, ken lung lau pang hil nuam chim na lai, a bangmah hilou hial kha. Hitabang a chu thil hi ka ngaihtuah lai in, tunin i kipak ua, i pi i pu i unau, ei siamtu Pathian le kipak hi, i chih zomna ding ua hin naute, Pathian dong un la, la pa gentheihna, la nu gentheihna, Sangboi nun, emaw hung muin Lunboi hi. He u midang le ka gen ngam poi, Lunboi hin, emaw a hung muin. A pha chu, la chapa pa ka chawmna ding a, mi kot khat tin chinga ka dak hen, i phai lam na se din lei te hen. Tuni chun i mitthi kha Lalpa na thi khu lei ta. E chu, ka vak chih sak le, kei le ka kipak e ka phial kai chu. E chu, la het ding uh ka deih ziakin, ka chate le, ka hilh nai tunin, a bang le Pathian la nei uleh, kei gen sanga thil pha zaw mu la tin un, kei gen sanga Pathian hung malzawl in tin, i nam a di teng a le mi poimoh di lou ti kha, ka chate ni. Di teng a mat thei di chun, Lalpa'n hung malzawl ta hen. Kan chu va gen ka kipak hi. Tunin ka na nun nei na lai tin, kei u insung lam a ding a, kichai na ve. Ka kipak tak ni te ka gen va lam le, u le nau pi le pu hong khawmte le Pathian chungin ngaidam ka ngen in ka kipak hi. Kipak a ma tunin Pathian in hon pha tak ei chia, mipi le zat hi, lei pauchap pi nau. Lawm ding taka program ei sukpi tin sak theih ding le, ei hong, le hong op theih ziak un Pa Pathian le nangmau chunga kipak thu gen kawmin mipi a pakhat khat a chibai a la pe thei ka hih tak lou ziakin, tunin a hong khawm tam tak om a, inn nuai a hall mai hun e dimin, inn lam a le dimin, chutna le kidaih louin a va hawm a. Hitiang chun, la lungsiatna uh hi ka changa mimal mal a chibai buk seng ka hih lou ziakin, la bawng a thasikin ken ka khut panin ka hon chibai buk nai hen la, la chungin kipak thu Pathian min ka hon puang ahi. Chun, tuni a hin zia taka ka chate ni, H.S. Kaiminlun le Doctor Thanglalmuang hi, kei cha ding a, a neu pen te ni hi, unau panga hi ua, pasal pali, zia laka chun numei pakhat, a u te, a neu te ni gelgel, a u te pathum om ua, amau hi sepna neilou ahi ua. Tuhin a neu lam lungkham taka Pathian kianga ka la dotna te haw kha, Pathian in mal ei sawm a, nu le pa le i kochuam mipi te hon le, ei pauchapsakna te haw hi ka ngaihtuah ahi le, keu pauchapsakna chauh ahi pua, kochuam le mi pha chan ei lainattu te zousen Pathian kianga ei dot tiu. Ahih ziakin zia keu vangphat le hi tho le lengan a bik takin nu le pa te hon ei hehpihna uh Pathian kianga ei tutpihna uh hi ka insung uh malsawmna dong ka hi uh ti hi, tuni a hin ka vak puang lang nuam a, zia ban a chun, Lunboi hin, tua, Lunboi hin a lawh thalia a hun la. Zia chun gah masa ka ti ua, keu inkuan chun gah masa, a sep gah masa penpen hi Pathian kianga piakna tawh a sawm a pakhat kila dok in tin, zia chun kipian tin, zia zou a om nung chiang a chun insung maicham Pathian kiang kipak thu gen na i nei ka ti ua, tuni hi ahi ta ka ti uh hi le, tuni a i mat hi ahi tai. Zia ka chun, eimah ngawn le le lo ta hi tin, i u i nau, ei hehpihtute, ei lainattute le ei kipahpihtute hi, khawkhawm i tin khat vei Pathian kiang kipak thu kigen hi ti hi ka bat kul ka koih ua. Zia ban a chun, tuni a hin, zia tak compound sung hi ka nu le ka pa a thi a, zia ban a chun, ka nau Moi a, tuma insung buaina, ti tin buaina, ti khol in Tangkupi lam a khan, ka nau pa a hon that ua, kei tin ti khol le, kei inn a hin a kinga. Ka nu le ka pa, zia compound a thi ua mithi lawm pathum om a. Zia bang chu ka naute ka in kiang ngeingei hen, kei pianpih ka nau pakhat a om a, Suanthang. Zia chu a hong bei a, chun a chanu, ningkum vel cha khan, a kal a na a, zia khan a kal kha a hong fel ta, etkol zawh ta lawk ziakin, aman le ei lam ngol liu san ta. Zia na chun zia compound sung le zia naicha hin, kei uh innkuan in ka luang pathum, panga rengkai hin ka kivui liam ua, zia ka chun, tuni a hin, kipahna i neih sunsun, inn sunga dinga malsawmna gou chan laka a neute pani hi Pathian in mal ei sawm mai le, i compound sunga hin, thi le man, mithi tui pawn la le kipahna om kha ta lou chu, khatvei bek Pathian kiang kipahthu i gen ding ahi ka nupa in ka kiti ua. Zia chu ka gen uleh ka chate Lunbawi hin, a lawh chu amah in a hun la a, zia mangcha chu tuni a hin, i vui lele, i hawl ve lele, sum le pai hawl ve tin, inn sung maicham bawl hi diu, ti hi a nu tawh ka va thupuk nau chu, tuni in Pathian min in a hong vui tung ta, zia hi Pathian malsawmna, ka donbik nau, ka lawhtin nau ahi ti hi ka mu a, zia ka chun a vel in lei het ti ding kipahthu hi, ka hon gen ahi. Zia ka chun a neu zawpa, Doctor, emaw a hon mu kit a, zia chun, a pani a chun gawm khawm thei, Lunbawi lawm lak thei tawh a hong kituak a, zia chun a hong lem changchang tou kha, program hong kisiam ahi. Tuni hin ka kipak tak zet uhi. Gamla taka hong la um a, Imphal lam ah te, Kochuam lam ah le, hotu za um taktak, i pastor te haw, upa te haw, ahilouleh, lawi le pai pha te haw, la hun man tam tak uh le hong piak hi, kei uh a dingin a man tam ka sa ua, kei uh innkuan hi mi laka va chia, tha le zung va seng a, i neih i lam va har a te haw va chawi a, kichi zou lou ahi a. Himahleh tuni in kei hong thilpiak le tam tak ka dam a, kun hi tan la, vel hi tan la, zia chun tha le zung seng a, sum le pai seng a, le hong um nau hi, thupi ka sa. Zia ka chun gen lou thei ka hi lou ahi. Zia ban ah chun, zia tak a, ECCI a hin chowkidar na ka sem a, zia laka mi lui um chu, staff chanpih laka chun Upi Thang um a, amah hi le tuni a hong pang thei a. Chun a dang le tam tak um a, a min uh puang lang leng sawt ta lou ding ahi ziakin, Upi Thang chu Kawlgam a, i Thang a vel a kum hi lele ka va gen lak ahi a, a dang le gen lak di tam tak om hi. Chun zia ban ah chun 90 kum a pat khan, 90 kum